Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Para tan-tarètan hadirin, otamaèpon para kiyaè, para ghuru ngajhi, para seppo, tokoh-tokoh masyarakat, kaulâ cintaè, kaulâ amolja'aghi. Moghâ-moghâ bârâna pangajiyân panèka bân sholawatan rajâ'â bânnya'a manfaatta èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng ngajhi niyatanna, orèng ngajhi ajhârânnaghi pakonna Allah, anjuranna Allah. Belajar lampana sadhâjâ para nabi. Belajar tuntunanna Allah. Belajar ajhârân-ajhârânna Allah. Nèka lalampana sadhâjâ para nabi. Belajar tuntunan-tuntunanna Allah. Belajar memahami ajhârân-ajhârânna Allah. Belajar mengerti ajhârân-ajhârânna Allah. Nèka lampana sadhâjâ para nabi. Dhâddhi, orèng kèr-mèkkèr kaangghuy memahami, tadabbur, kèr-mèkkèr, aghi'-ghighi' tentang ajhârân-ajhârânna Allah, kalimat-kalimat Allah, tuntunan-tuntunanna Allah. Nèka lampana sadhâjâ para nabi. Para nabi èparèngè wahyu. Para nabi èparèngè suhuf. Para nabi èparèngè kètab. Nèka dipelajari, difahami, dimengerti, èghi'-ghighi'. Terros èjhâlânnaghi bân zahirra, èjhâlânnaghi bân batinna. Dhâddhi, mempelajari ajhârân-ajhârânna Allah, tuntunan-tuntunanna Allah, kètab Allah, wahyuna Allah, suhuf-suhuf, lembaran-lembaran, èpelajari, èpahami, èghi'-ghighi', èresseppaghi, tadabbur. Pas èamallaghi bân zahirra, èamallaghi bân batinna, èamallaghi bân sirra, èamallaghi bân errohna, èamallaghi bân atèna, èamallaghi bân dhâdhâna, èamallaghi bân akal pèkkèranna, èamallaghi bân ghuli nengnga abâ'na, èamallaghi bân keinginan-keinginanna abâ'na, tojjhuwân-tojjhuwânna abâ'na. Èamallaghi, èjhâlânnaghi, èamallaghi, ghânèka mempelajari, memahami, bân èamallaghi, ghânèka lampana sadhâjâ para nabi-nabi sampè' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ghânèka lampan. Bhidhâ bân orèng nèka, orèng sè tano, mor nyala, mor ètoro'aghi. Pèkkèranna mor nyala, mor, atèna mor nyala, mor èlantor èdina. Èngghi èssè bu-rombu akhèrra. Abâ'na èssè bu-rombu, Mas. Abâ'na èssè panyakè'. Batinna èssè panyakè'. Batinna èssè bu-rombu. Batinna èssè kasarka. Ya. Ya. Nèka para nabi Allah, tuntunan-tuntunan nèka èpelajari bân sadhâjâ para nabi-nabi. Sakalimat demi sakalimat, sahuruf demi sahuruf, salafat demi salafat, sakalimat demi sakalimat, saayat demi saayat. Èpelajari, èpahami, èghi'-ghighi', èangghuy terros sampè' terros. Sampè' akhèrra èssèna èkaandi'. Èssèna lafal ghânèka èkaandi'. Èssèna sorat ghânèka èkaandi'. Otabâ èssèna ayat ghânèka èkaandi'. Sakonè' demi sakonè' terros. Andi' panganggep sè teppa' ka Allah. Andi' panganggep sè bhâghus dâ' ka Allah. Andi' lalakon sè èkalèburi bân Allah. Andi' keinginan, keinginan sè èkalèburi bân Allah. Andi' karep, karep sè èkalèburi bân Allah. Andi' perbuatan, perbuatan sè èkalèburi bân Allah. Andi' pamikiran, pamikiran sè èkalèburi bân Allah. Andi' cita-cita, cita-cita sè èkalèburi bân Allah. Andi' sajjhâ, sajjhâ sè èkalèburi bân Allah. صلى الله على محمد. Mangkana, رضيت بالله ربا، وبالإسلام، وبمحمد نبيا ورسولا. صلى الله على محمد. Tuntunan-tuntunanna Allah nèka. Tuntunan-tuntunanna Allah. Mangkana abâ' malè salalu sajhâlân bân tuntunanna Allah. Malè sajhâlân bân ajhârânna Allah. Napana karep-karebbhâ abâ'? Napana niyatan-niyatanna abâ'? Napana sajjhâ-sajjhâna abâ'? Napana pèkkèran-pèkkèranna abâ'? Napana lalakon-lalakonna abâ'? Napana cita-citana abâ'? Napana da'wa-da'wana abâ'? Napana parjuwangan-parjuwanganna abâ'? Napana pargaulan-pargaulanna abâ'? Bergaul bân makhluk, bergaul bân alam, bergaul bân abâ' dhibi' nèka sadhâjâ sopajâ bâdâ neng è ajhârânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana orèng nèka jhughân bhâlâjhâr, tojjhuwânna lakar Allah, ridhâna Allah, tojjhuwânna lakar. Sehingga langkah-langkahna abâ', langkah-langkahna batin, langkah-langkahna zahir, setiap langkahna batin, setiap langkahna zahir, setiap keinginan-keinginan, tadâ' laèn kecuali untuk ridhâna Allah. Sè èkalèburi bân Allah, sè èkasennengngè Allah. Nah, ghânèka para wali-walina Allah. Nah, ghânèka para auliya-auliyana Allah. Sallallahu ala Muhammad. Dâdâna èssè Pangèran. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadâ' sè pegghâ'. Biwajhihil karim. Wajhi, wajahna Kanjeng Nabi. Biwajhihi, wajahna Kanjeng Nabi Al-Karim. Wajhi, totalitassa Kanjeng Nabi. Wajhi, atèna Kanjeng Nabi. Wajhi ma'nana wajah. Wajhi ma'nana atè. Wajhi ma'nana totalitas sakabbhiyânna abâ'na. Sè tadâ' pegghâ'na bân Allah. Dâri koncona obu' sampè' koncona soko, kabbhi tadâ' sè pegghâ'. Batinna kabbhi tadâ' sè pegghâ' kabbhi. Mangkana Kanjeng Nabi dhâddhi imamma sadhâjâ, molaè para nabi sabellunna sampè' manossa saakhèr, karna ta' pegghâ' bân Allah. Lautan nèka. Ta' pegghâ' nèka. Adâ' sè lepas nèka. Kalabân mapanna bân paraddhuna. Sallallahu ala Muhammad. Abâsaghi tasè' bhâi, abâsaghi angèn bhâi kan terros odi' nèka. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana Kanjeng Nabi sayyidda para nabi. Bermacam-macam tingkatan makom-makomma nabi. Sayyidda para rasul, ulil azmi, sayyidda para wali-walina Allah. Sè wali nèka, wali nèka, wali nèka, wali nèka, wali nèka. Sayyidda para ulama, ulama sè nèka, ulama nèka, ulama nèka. Wah, karna cè' lakar tadâ' sè pegghâ' kan. Bu-dhâbuna, wasiyatta, cita-citana, niyatanna. Sadhâjâ. Ngalakonna sadhâjâ, adhâ'âr, ngènom, kabbhi tadâ' sè. Akalambhina kabbhi. Bu-dhâbuna tadâ' sè pegghâ' kabbhi. Salaènna ta' pegghâ' bân Pangèran, manfaatta pon. Bânnya' manfaatta. Sampè' samangkèn bu-dhâbuna dhâddhi panegghu'ânna orèng paggun. Manfaat. Bu-dhâbuna manfaat. Bu-dhâbuna masemma' ka Pangèran. Bu-dhâbuna manfaat dâ' ka ommat. Bu-dhâbuna dhâddhi maslahah dâ' ka ommat. Bu-dhâbuna dhâddhi maslahah dâ' ka ommat. Bu-dhâbuna mon ètoro' Allah sè arghâi sampè' ka akhèrat. Sallallahu alaihi wasallam. Nggana biwajhihil karim. Adâ' sè pegghâ' kan, Ka'? Allahumma, dhâddhi biwajhihil karim. Dimulai dari Allahumma biwajhil karim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana orèng maca sholawat nèka malè aghili abâ' nèka malè ta' pegghâ' kèya sampè' ka akhèrat. Ta' èpegghâ' bân Allah. Malè ta' cinta salajâ. Malè duka lajâ. Kan bâdâ orèng nèka lebur salajâ, salajânan ta' lebur. Orèng nèka malè duka lajâ, sholawat nèka sopajâ duka lajâ nèka. Lebur èkaleburi. Senneng èkasenneng. Cinta èkacintaè bân Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Tidak kaleburi. Nah, apa sè ta' èbâghi? Sowarghâna èbâghi, apa polè? Èbâghi kabbhi bân Pangèran. Èbâghi sowarghâna. Èbâghi kabbhi bân. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Nèka mangkèn pangajiyân bân sholawatan. Mangkana nèka parnyo'onan. Orèng ngajhi nèka parnyo'onan. Ngajhi ikhlas abâ'na Allah lakar. Aparnyo'onan. Karna dhâggi'ân nèka dâpa' ka barzakh, mon orèng nèka ngaollè norra èlmo sampè' ka barzakh terros atamba èlmona nèka. Karna bâdâ orèng nèka alèm dâpa' ka kobhurân alèmma. Oh, sampè' ka akhèrat alèmma nèka. Bâdâ neng dhunnya pènter, dâpa' ka kobhurân pas ghendheng. Karena ta' bhendher tojjhuwânna nèka. Nyarè èlmo ta' bhendher, èlang. Ma kana lillahi ittasal, wa ma kana li ghairillahi infasal. Napa sè karna Allah sampun, sè ta' karna Allah sampun. Karna ngajhi karna Allah. Biar sampè' ka kobhurân tamba cemerlang, kan. Asal ngajhina karna Allah. Kalau ta' ada kaèlang ta' karna Allah, ya kita terang, ta' terros terang. Terros terang lampu. Sampè' ka akhèrat lampu terang. Malaèkat sè aduwâghi, malaèkat sè nyaksè'è. Sallallahu ala Muhammad. Bânnya' orèng apal-apal ayat-ayat. Ta' apal Qur'an, kèng beberapa ayat apal. Ma' bisa apal. Wah, teppa'na kala ahasiyat. Lebur ka anona. Bânnè lebur èyangghuy sambhunganna, ya. Sallallahu ala Muhammad. Bâdâna orèng lebur maca sorat Yusuf. Maca sorat Yusuf. Karena sajhâlân, malè sajhâlân bân èrajhekkè'è kamapananna Nabi Yusuf. Mon èghudhâ ta' terghudhâ. Nabi Yusuf mangkèn nèka. Mon ta' sambhung, terro èghudhâ orèng, lopot ènè, wan. Biasana mon èghudhâ terro ta' ghudhâ, pas terro èghudhâ, lopot ènè. Lopot. Bâcaanna Yusuf, Nabi Yusuf, tapè kapentinganna sè padâ bân iblis, sètan. Sallallahu alaihi wasallam, terus salamet. Salamet. Mangkana penting niatan nèka. Innamal a'malu binniyat. Wa innama likulli imri'in. Faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulihi fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Mon tojjhuwânna è kanjâna Allah bân Rasulullah, ghânèka sè makalè-kalè. Mangkat dâri Mekkah ka Madinah, tapè tojjhuwânna Allah. Bâdâ mangkat dâri Mekkah Madinah hijrah, kèng bânnè tojjhuwânna Allah, bânnè alaksana'aghiyâ anjuranna Allah, anjuranna Rasulullah. Kèng bâdâ sè èkaterroè, nabâng ghânèka. Imra'atin, faman kanat hijratuhu limra'atin, karna nabâng orèng binè'. Èngghi ghân ghânèka, pon. Hijrana padâ, padâ hijrah ka Madinah, kèng niyatanna ta' padâ. Tojjhuwânna ta' padâ. Dâlem bân ngajhi kan jâ' apolong. Bâdâ sè lakar ngajhi, ya. Bâdâ sè kèng karna nabâng fulan otabâ nabâng... Mungkin ghânèka pon mangkat tarèk. Ngalèmès. Mangkana dhuli patep. Cahaya, cahaya sè èparèngaghi, barakah sè èparèngaghi, ngalèmès. Nur sè èparèngaghi, ngalèmès. Padâna aèng bân mènnya'. Cahaya sè èbughi, ngalèmès. Nur sè èparèngaghi, ngalèmès. Pertolongan sè èparèngaghi, ngalèmès. Ta' arantep, ta' katemmo, ya. Sallallahu ala Muhammad. Nèka penting. Sallallahu ala Muhammad. Niat nèka penting, tojjhuwân nèka penting. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana molaè asholat usolli lillahi ta'ala. Sholat adzuhur lillahi ta'ala. Mon resep lillahi ta'ala lakar dhâddhi essèna ghânèka, nah, essèna dâlem. Oh, anu, nyerrep essèna. Usolli, kèng polana, ya, terro èkamantowa ma' husu'-husu'. Karena berjuang, padâ berjuang. Dhâddhi lalakonna padâ, padâ nèka powasa, bâdâ sè powasa lillahi ta'ala, bâdâ sè laèn. Jhughân berjuang. Berjuang. Padâ ghi' buru, bâdâ sè mèlè karena pèssè, bâdâ sè mèlè karena Allah. Bâdâ sè karena terro èkoca'na bângal. Terro èkoca'na tatak. Bâdâ sè kèng karena terro èkoca'na lambâ'. Bâdâ sè kèng karena pèssè. Bâdâ sè kèng karena Allah. Padâ lalakonna. Nèkana sè ta' padâ. Nèka-nèka sè pas laèn indallah. Sè pas laèn indallah, mongghu Allah pas laèn. Lalakonna padâ, tapè indallah ta' padâ. Nèka sè paju, nèka sè ta' paju, nèka sè paju sampè' ka akhèrat. Nèka sè èkaollè è dhunnya, tapè akhèrat ta' èkaollè. Bâdâ sè èkaollè è dhunnya, akhèrat. Sallallahu ala Muhammad. Alako ka sabâ, ka kantor. Alako tangghung jawab engko' ka Allah, kaangghuy nafakaè binè bân ana'. Ana' lan-jhâlân, binè lan-jhâlân. Atèngka'na Allah, tangghung jawab engko' ka Allah, kaangghuy nafakana binè bân ana'. Sabâ mangkat alako polana anjuranna aghâma. Alako anjuran aghâma, ngajhi papakonna aghâma. Asholat papakonna, alako papakonna aghâma. Padâ-padâ ka pasar. È kanjâna ta' padâ. Papakonna aghâma, malè abâ' jhughân, malè ta' ngakan bhârâng haram. Malè binè ta' sampè' ngakan bhârâng haram. Malè ana' ta' sampè' ngakan bhârâng haram. Alako anjuran aghâma. Mangkana orèng Islam ta' endâ' ka tèdung malolo, ta' endâ'. Islam ta' endâ' ka orèng tèdung malolo. Laèn mon orèng sakè'. Mangkana bâktona ngajhi, ngajhi. Bâktona asholat, asholat. Bâktona berjuang, bâktona akorban, akorban. Bâktona akorban nyarè pèssè. Bâktona nyarè pèssè, nyarè pèssè. Bâdâ kennengngan. Bâktona akorban, nyarè korban. Padahal orèng towana ta' ghânèka. Berarti kasambet. Kasambet. Jhâ' bâktona akorban nyarè pèssè, kana. Bâktona nyarè pèssè, nyarè pèssè. Ibâdâh. Kennengngè kennengnganna. Lakona. Lakona. Jhâlânè. Ka pasar, dâ' emma nyarè pèssè. Tangghung jawab engko' ka Allah. Nafakana binè bân ana'. Jhâ' bâ'na soghi. Maghi entar ka pasar bâ'na. Alako rèya usaha aghâma sè makon. Jhâ' la bânnya' pèssèna. Terro tambâ'â bisa berbagi. Terro ajâgâ'â karè berbagi ya karè. Berbagi kaangghuy fuqara, berbagi dâ' ka orèng sè mèskèn, berbagi kaangghuy masjid, berbagi kaangghuy musholla, berbagi kaangghuy pesantren, berbagi kaangghuy fuqara masakin, ana' yatim bân sapadâna. Terro tambâ bânnya' berbagi. Sallallahu ala Muhammad. Terro tambâ bânnya', soghi, terro tambâ berbagi. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Malipen bân abeddhâ'. Ah, masennengnga lakè kok. Laèn. Malipen abeddhâ'. Iyâ, malè ta' sara ghâllu kok. Allah bhâghus, senneng ka sè bhâghus, tapè jhâ' bâtalè. Ma'lè pènta ghârâ beddhâ' wira. Atrèn-trèn ngèlakèna orèng. Abeddhâ'na padâ, alipenna padâ, tojjhuwânna ta' padâ, niyatanna ta'. Ghânèka sè pas laèn, indallah. Ghânèka sè pas laèn. Wallahu a'lam. Mandina, mandi. Ngarabât arè amanat Allah, ta' ollè parombu, ta' ollè jebbhâ, èrabât, èpandi'i, sabunè, paro'om. Rabât. Allah, sè mabâdâ Allah, èpandi'i. Ma' pandi'i, anu, padâ mandina. Rembhâghâ è dâlem sè ta', ghânèka sè pas laèn, indallah. Shalli ala Muhammad. Masennengnga lakè. Oh, iku enjel, bân. Sallallahu ala Muhammad. Ngajhâmo, masennengnga binè. Mulai kenja. Bu, ma' tampè' alako sampè' sore, mon. Iyâ, mon sampè' siang, ini nasè' bân juko'na. Mon sampè' sore, kènè' bân tellor bân mattuna, dâ. Cokop èkabelli tellor bân mattuna. Binè mèlo dâri engko'. Ngeban. Nè? Ollè ghânjhârân. "Ya Rasulullah, ponapa ollè ghânjhârân orèng mon akompol bân binèna dhibi'? Sanajjhân kalabân napso kaènto bân binèna dhibi'." Iyâ, mon apolong bân sè bânnè-bânnè dhibi' ollè dhusa apa enjâ'? Èngghi dhusa. Dâ' iyâ kèya, mon ka binè dhibi' bân ollè ghânjhârân. Pas ta' ajhâmowa. Sallallahu ala Muhammad. Kanjeng Nabi ajhâmo. Nabbhi-nabbhi ajhâmo la padâ, rembhâghâ sè ta' padâ. Nè ajhâmo, orèng kafir ajhâmo kèya, orèng munafik ajhâmo kèya. Tèka moghâr-moghâr ajhâmo kèya. Padâ ajhâmo, rembhâghâ ta' padâ. Lakè' ajhâmo, binè ajhâmo, moghâr-moghâr ajhâmo, rembhâghâ ta' padâ. Mon ghâr-moghâr kan anu. Mon moghâr sara'an polè, mon. Padâ ajhâmo, rembhâghâ ta'. Ghânèka sè laèn indallah. Sallallahu alaihi wasallam. Mangkana penting nèka sajjhâna atè, kareppa atè, jâgâ. Karna nèka tombuna atèna jâgâ. Jâgâ atèna, ya. Malè selalu andi' karep-karep, andi' sajjhâ-sajjhâ, tojjhuwân-tojjhuwân, cita-cita, usaha-usaha, pamikiran sè sadhâjâna bâdâ ridhâna Allah. Jhâ' nyèngghâ dâri ghânèka. Allah. Sallallahu ala Muhammad. Moghâ-moghâ manfaat. Moghâ-moghâ barakah. Yap huli, huli. Songko' èpèrèt-pèrèt, kodhung èpèrèt-pèrèt. Kok tambah la anu, malè pendhâi baca. Sallallahu ala Muhammad. Ah, nèka. Penting nèka ngajhi, niyatanna sènga'an. Niyatanna kok niat ngajhi, nyarè ridhâna Allah. Terros omor abâ' ya nyarè ridhâna Allah. Sè buwâna sampè' ka akhèrat ollè ridhâna Allah. Èladhinè dâpa' ka akhèrat, èladhinè. Kabbhi èladhinè. Bâdânna, ora'na, tolangnga, som-somma, nyabâna, kabbhi ghânèka èladhinè, roh-rohna kabbhi èladhinè bân Allah. Kabhutowanna zahir, kabhutowanna batinna, èladhinè kabbhi bân Allah, ya Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana sholawat, nyajhâri sholawat, ètonton sholawat. Niyatanna sèttong, duwâ', tello', empa', ètonton. Malè ta' maca sholawat, malè niyatanna ta' mor nyalamor, malè ta' èghibâ ka emma sholawat nèka. Malè kaollè ghiliyân dâri Kanjeng Nabi, malè pas nyerrep dâ' ka abâ', malè buwâna terros sampè' ka akhèrat. Èghili'i akhlakka, satetes demi satetes, sacapcap demi sacapcap, dâri lautanna Kanjeng Nabi Muhammad. Sacidhu' demi sacidhu', sacèlpughân demi napa? Sacao'an demi sacao'an ollè ghiliyân nora Kanjeng Nabi, sè umum, sè khusus, sè istimewa, sacello' demi sacello' dâri akhlakka Kanjeng Nabi, sifat-sifatta Kanjeng Nabi, kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi. Kahormatanna Kanjeng Nabi Muhammad ollè-ollè terros, sallallahu ala Muhammad. Mangkana ètonton niatan-niatanna, molaè ta', molaè sajhâlân sè èbâca shalawat, niatanna kodhu sajhâlân bân shalawat, jhâ' sampè' bentoran. Jhâ' sampè' bentoran niatanna. Mangkana sèttong tambâna kaimanan, tambâna kacintaan. Kan èbâca ghellâ' ghi. Tambâna kacintaan, ghâmpang narèma ajhârânna Nabi, bân alaksana'aghi. Ètonton terros. Pas jhughân nyo'onnaghi, sopajâ ommat Islam nèka, ahli Islam, odi' tontonanna Allah nèka neng è dhâdhâna ommat. Bân sopajâ èjhâuwâghi dâri malapetaka Indonesia nèka. Sopajâ dhâddhi tempat sè saè, dhâddhi kasaèyan sampè' ka akhèrat. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim تاما على سيدنا وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله Kènè'ka sallallahu ala Muhammad, bâdâ shalawat, sallallahu ala Muhammad, bânnya' ka urusan pribadi. Sadhâjâ mencakup kabbhi, cuma lebbi bânnya' ka urusan pribadi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad ka pribadi. Shalawat nariyah nèka bisa pribadi kaangghuy sè, bânnè kaangghuy abâ' kakabbhi nèka. Tanhallu bi. Sayyidina, kami. Kami. Padâna bânnè shalat, sojud, lebbi bânnya' urusan pribadi, abâ' bân Sang Pencipta, Allah. Mangkana subhana rabbiyal, subhana rabbi. Lebbi urusan pribadi bân Sang Penciptana abâ'. Ketika napa? Ruku'. Subhan rabbiyal, rabbi, bânnè rabbina, bânnè rabbana, bânnè rabbuna. Tapè rabbi, subhan rabbiyal a'la. Tuhanku. Urusan pribadi. Subhan rabbiyal a'la. Pribadi. Sallallahu ala Muhammad. Sampè' jhughân, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini." Pribadi. Abâ' bân Ghustè Allah. Bân Ghustè Allah. Sè mabâdâ abâ', sè ngator abâ'. Sè aberri' rejhekkè ka abâ' nèka. Sè ngamponi abâ', urusan pribadi. Pribadi. Waktu manjheng bâdâ Fatihah, umum nèka kabbhi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nèka bânnè pribadi, alamin. Mangkana mon orèng sholat nèka ikhlas, khusyuk, ikhlas, khusyuk, ta'zim. Mon orèng ikhlas sholat nèka, ikhlas, khusyuk, ta'zim, mewakili alam semesta nèka. Yâ, mon orèng sholatta ikhlas, khusyuk, ta'zim, mewakili alam semesta ka Pangèran. Alamin, alam mulki, alam malakut, alam jabarut, kabbhi alam, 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 alam. Alam zahir, alam batin, kabbhi, alim ghaib wa syahadi, alam, alam, alam kabbhi. Mon ikhlas khusyuk. Fil alamina innaka Rabbana lakal hamdu mil'as-samawati wa mil'al-ard. Mewakili langngè' bân bhumè. Nèka orèng sholatta sè ikhlas, khusyuk, ta'zim. Tambâ cinta, khusyuk cinta. Mewakili sadhâjâna. Mangkana ta' kiamat-kiamat. Bâdâ sè mewakili. Mungkin tadâ' sè mewakili, molaè ngakaryek alam nèka, Mas. Bilâ tadâ' nyebbhut Allah, kiamat nèka, Mas. Ancor kiamat rajâ nèka, Mas. Wah, mewakili alam. Mangkana orèng wali, karo bisa parèng nèka, parèng kan mewakili, karo mewakili sadhâjâ. Yâ, mon sholatta nahnu-nahnu nèka. Kop-cokop yang ghuyabâ dhibi', Pak. Pèra' lèsan, "Alhamdulillah Rabbil Alamin," ta' ngabi'. Oh, mon sè mapan, sholatta orèng-orèng sè mapan, mewakili sadhâjâna. Sholatta èkennèng, bânnè ghun orèng, èkennèng ngampongè alam kabbhi nèka. Sè bâdâ è alam langngè', bhumè, alam mulki, alam malakut, alam jabarut. Kennèng ampongè malaèkat-malaèkat sampèyan. Sallallahu ala Muhammad. Nabbhi-nabbhi sampun kabbhi. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Capo' nabbhi-nabbhi kabbhi. Para wali-wali capo' kabbhi. Ladzina an'amta 'alaihim. Bâdâ pangghâliyânna kabbhi nèka. Mangkana ajhâr sholat. Jârèya ghi' ajhâr abalap-balap. Mon ghi' ajhâr on-laon. Malè ta' nabrak-nabrak. Malè ta' tajirit-tajirit. Malè ta' pot-lopot. Nyamana ghi' ajhâr. Mon bacaan apal, mon apal kalimat teppa' angghuyan. Bismillahirrahmanirrahim. Ajhâr. Udah sarakaat, dua rakaat. Teng mungkin ajhâr dari Isya sampai Subuh. Berapa rakaat sholat takbir dari sampai Subuh Isya? Oleh dua rakaat. Ajhâr. Mana? Ajhâr, ajhâr teppa' bhâjâng. Ngeperet. Mana ajhâr. Bânnè was-was. Wong maca bidhâ sholat orang. Was-was. Bânnè senneng. Was. Was-was. Wong maca bidhâ sholat. Nya'-nyo' ta' gellem teppa'. Nih. Bu, mon macè' ceppet ta, bhâjâng? Kabhuru mari, ya. Demak, ayo. Wah, orèng wali. Orèng walina Allah, nih. Ceppet paju, lambat paju, sedheng paju, paju malolo, ya. Ya, mon enga' nahnu-nahnu, lambat-lambat bârâmma, ceppet-ceppet bârâmma, sedheng-sedheng bârâmma. Adhu, mandhâr ghi' kennèng ngasak, woi, bârâmma. Mandhâr ghi' kennengnga asak, Bu, abâ' nèka. Mandhâr ghi' kennengnga asak, mandhâr ghi' bâdâ sè paju dâ' ka Allah, ghi' èndhâ bâdâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr ghi' kennengnga asak, Bu, abâ' nèka. Mandhâr ghi' bâdâ sè paju. Sallallahu ala Muhammad. Kalau yang numpak sepur, teka' neng di budi, teka' neng budi. Pokoknya kennèng teret pokoknya. Sallallahu ala Muhammad. Bu, nèka kendaraan napa sawon. Tinggal mau teka' sampai bagasi ta' napa, tun. Jeng-ojeng sakonè'. Bagasi, è budi lagi. Sallallahu ala Muhammad. Nyamana terro, terro noro'aghi, ya, kan. Terro pajuâ, ya. Mon ka Pangèran ollè jhumapaju, dengan kadhibi' bân jhumapaju, ollè, kan. Mon ka Pangèran ollè bân jhumapaju. Ka Kanjeng Nabi ollè jhumapaju. Ka orèng Pangèran. Mon nèka orèng Pangèran, jhâ' jhumapaju, men. Ta' paju ongghu, ta' paju. Sayyidina Umar nèka, Sayyidina Umar, neng-sennengnganna. Neng-sennengnganna, wah, tarung mon èsaksè'è Kanjeng Nabi. Berjuang, wus, tarung, tok cèraka orèng kafir, kok laèn, wuh, palèng senneng Sayyidina Umar. Èsaksè'è Kanjeng Nabi. Puasa ketika panas. Mon cellep nyaman puasa. Bagus. Nah, oleh setengah, manggi'in ta? Manggi'in ta? Cem-macem neng-sennengnganna saha? Bâdâ sè sennengnganna nèka, sahabat bâdâ sè senneng manggi' tamoy. Sallallahu ala Muhammad. Bâdâ sè ta' patè endâ' ka tamoy. Palèng endâ'na sataon du kalè, Idul Adha, Idul Fitri. Idul Adha kaangghuy lakè', Idul Fitri kaangghuy binè'. Ya, nih. Sataon kan ya. Berkeng, pelit. Tako' sè makalowara kopi. Sè makalowara teh kopi. Tako' sè aghâbây dhâng ghuring. Tako' sè ngolopa sabrâng. Pelit. Wah, sahabat, sallallahu ala Muhammad. Sahabat nèka, sallallahu ala Muhammad. Ka Pangèran ènggi ka lambâ'. Ka perjuangan nèka bâ'-lambâ'. Sahabat sè ka perjuangan bâ'-lambâ'. Kadhâng orèng sè la ta' lambâ' è perjuangan, wah, ngarep pèssèna calon, aduh. Bilâ sè lambâ'. Sè la ta' makalowar, ngarep. Bâdâ orèng lambâ' ka fakir miskin. Bâdâ lambâ' ka ana' yatim. Bâdâ lambâ' dâ' ka masjid-masjid, pendidikan-pendidikan. Bâdâ lambâ' ka perjuangan. Padahal abâ' ta' andi' kepentingan apa, kecuali Allah. Kalau alam. Bâdâ lambâ'na dâ' ka janda-janda. Janda sè seppo. Sallallahu ala Muhammad. Kan mangkèn kalau sama janda bân duda ghi. Mon lakè' ta' andi' binè napa nyamana? Nah, duda. Mon rèng binè' ta' andi' lakè. Nah, kan osom panèka mangkèn. Osom mangkèn. Gubernur man ka'emman kula bânnya' sih. Bânnya' ta' andi' binè kula. Wah, bupati man ka'emman bânnya' ta' andi' binè. Dhâddhi boro sè binè', ta' andi' lakè kula dhâddhi gubernur, dhâddhi nèka. Ta' andi' lakè. Bânnya' sè janda-janda. Makin di depan. Oke. Osom mangkèn. Dhâddhi bupati itu nih. Nèka ghâjâ' malè anu. Malè anu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kanjeng Nabi nèka. Kanjeng Nabi nèka mon soghi sakejjhâ', ta' nutut. Pèssèna ta' nutut, rajhekkè ta' nutut. Dulu andi' ta' sampè' aènep. Wuh, srot, srot. Miskin pon, pon. Mè' kok sosok, miskin modern. Ya. Dhâddhi miskinna Kanjeng Nabi karena lambâ'. Miskinna Kanjeng Nabi karena lambâ'. Mula berri' bârâmpa, bârâmpa èbu embi'. Mas kabinna pon Sayyidina Khadijah bârâmpa ghulâ. Sakejjhâ', andi' langsung, andi' langsung, andi' langsung. Bânnè langsung ghâmpang, bânnè langsung èsabâ' ka rok-sorokan. Bânnè èsabâ', bânnè. Langsung. Oh, cepet. Ta' padâ mè' miskinna bulâ bân dhika. Cè' lakar miskinna cè' malarat. Jadi, Kanjeng Nabi karena lam... Sampè' kadhâng-kadhâng saarè ta' adhâ'âr, saarè ta' adhâ'âr, mon bârâng mènta ghi' èbâgi. Pernah Kanjeng Nabi ta' andi' kalambhi, pon. Kalambhina ghun duwâ'ân, sèttonga èpènta orèng. Wè, ghighiri sahabat, "Bâ'na èpènta kalambhina Kanjeng Nabi, bâ'na èpènta. Sè la tao Kanjeng Nabi ta' andi' kalambhi polè, ghi' pènta, pon, bâ'na." Ghi' pagghun èbâgi, pon, Kanjeng Nabi. Lambâ'. Dhâddhi miskinna bânnè malarat, kèng dâri santa'na lambâ'. Mangkana Kanjeng Nabi soghi, cepet soghi, cepet mis... Mon Kanjeng Nabi pas soghi terros, ta' nemmo conto sè miskin. Mon Kanjeng Nabi miskin terros, ta' nemmo conto sè soghi. Mangkana Kanjeng Nabi jhâ' soghi, jhâ' miskin, jhâ' soghi, jhâ' miskin. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Dhukung, dhukung Kanjeng Nabi. Marè dhukung, dhukung. Adâ' polè. Alhamdulillah, mas kabin ka Siti Khadijah nèka kan adâ' polè, man. Ngikuti irama. Kabhutowanna rajâ, rajâ. Padâna orèng nè, padâna orèng ahli sholawat. Aparlowa sakampong, cokop. Adâ' polè pasalan. Olè bârâmpa abit, aparlowa sadhisa, cokop. Aparlowa sakabupaten, cokop. Aparlowa sa-Jawa Timur, cokop, pas. Miskin polè. Dhâggi' parlo polè, bâdâ. Ngikuti irama. Mon kaparlona kènè', kènè', kaparlo rajâ, rajâ, marè, marè. Bânnè pas atompo', jhâjhân magghuna tompo' è roma. Bân gheddhâng-gheddhâng nè, bân buwâ-buwâ nè. Tagher bucco' nè, dâlem. Wah, Kanjeng Nabi luar biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon cokop ghi, manfaat. Anapa mak lambâ'? Anapa lambâ'? Mugi akhèrat. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon ta' andi' cita-cita ka akhèrat, panèka mon andi' kepentingan lambâ', ta' andi' kepentingan lambâ'. Bilâ urusan pèlèyan buru makalowar. Bilâ marè pèlèyan adâ', berkèng polè. Wah, sallallahu ala Muhammad. Pokoknya tapi terus. Sallallahu ala Muhammad. Mak semangat bâ'na lako, terus dhâddhi orèng lambâ'. Parkara kaulâ tan-tarètan ta' dhâddhi orèng lambâ', pokok jhâ' dhâddhi orèng kèt-kèt. Jhâ' dhâddhi orèng karèt. Mon ta' dhâddhi orèng lambâ', pokok jhâ' dhâddhi orèng sè cer... Kok ta' bisa dhâddhi orèng lambâ', jhâ' dhâddhi orèng cerrè', jhâ' dhâddhi orèng bârikèk, jhâ' dhâddhi orèng pellit. Terselamat, kon. Terselamat, kon, teman-teman. Ajhâr, hi. Ajhâr. Sallallahu ala Muhammad. Atè sè kalèburi, pèssè sè kalèburi. Sallallahu ala Muhammad. Mon kaulâ tan-tarètan ta' ètuntut bâgi kabbhi, pokokna zakatna bakal lo... Wah, mon bâdâ orèng bhuto sènga'. Wah, akhirnya kapan? Kelas-kelas bâ-mabâ nè, kelas bâ-mabâ, pokokna anu nah. Anu pokokna. Allahumma shalli ala Muhammad. Kelas-kelas bâbâ'ân, pon. Moga-moga manfaat. Moga-moga barakah. Empa' nè, pon lebet. Abit acaca mangkèn nèka. Nyantai ghi. Marè ojhân ghi, buru. Marè ojhân ghi. Sallallahu ala Muhammad. Ojhân nèka macem-macem. Bâdâ ojhân azab. Bâdâ ojhân rahmat. Bâdâ ojhân barakah. Bâdâ ojhân macem-macem. Bâdâ ojhân panyakèt. Bâdâ ojhân azab. Bâdâ ojhân rahmat. Bâdâ ojhân berkah. Aèng ojhân nèka nomer duwâ'na dâri aèng Zamzam. Aèng sè palèng otama sè kalowar dâri jari-jarina, cella-cella jarina Kanjeng Nabi. Kodhu palèng mapanna aèng. Pas marè ghânèka napa? Aèng Zamzam. Marè aèng Zamzam, aèng ojhân. Marè aèng ojhân, aèng Nil pas. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi, aèng ojhân nèka bisa èkaghâbây tambhâ. Rahmat aèng. Sallallahu ala Muhammad. Kor bânnè teppa' ka ojhân sè panyakèt. Tèka' aèng ojhân bhâkal ngènom, bâdâ tèmbâ ngènom satèmbâ bânnè. Bâdâ okoranna kèya, tèka' padâ ngènom pil, nah, ngomong pas overdosis bânnè dhâddhi tambhâ. Napa bhâi mon overdosis takaran. Nah, pon. Nèka aèng ojhân, aèng ojhân nèka. Bulâ enga' lambâ'. Bâdâ kiyaè lambâ' mon kiyaè, mon bâdâ ojhân nèka, èangka' tarèngnga. Adu'aghi santrèna, ta' buwâ-buwâ. Dhilâ ojhân, adu'aghi na' potona. Oh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Dhilâ ojhân èangka'. Bulâ enga' lambâ' ghi' ngèrèng, ghi' ngèrèng, ghi' neng Mekka lambâ'. Dhilâ ojhân, masè bukka' masè anona, nah. Kaca. Kacana napa, ho? Bâca. Jelas, yâ, tepat, lè. Dhilâ ojhân, bân entar ka Madinah, entar ka Jeddah, entar ka Mah, bulâ ampon ngèrèng. Dibuka, baca. So. Nyambut dâri sè èparèngaghi bân Allah, èsambut. Tambah nèh. Allahumma shalli ala Muhammad. Bânnè padâ bân na'-kana' kènè' abâdhâk taghârâ. Ojhân taghârâ kellek-kellek. Bilâ sakè' rèng towana sè sossa. Abâdhâk nyamana. Barakah. Padâ bân nasè' tèka' nyaman, mon sampè' tello pèrèng. Kalau ngakan nyaman tello pèrèng. Wah, tello pèrèng, boh. Ennem lagu kènto. Ennem lagu jhâna hadra. Oh, wah, tèka' tello pèrèng, mana? Ennem lagu kènto. Oh, ngakan tèka du pèrèng setengah jâ, dah. Lèma lagu ka'into. Oh, ngabâi du pèrèng. Pa' lagu ka'into. Gila berapa lagu hadrana. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Nèka pangajiân santai, aghâjâ'-ghâjâ' sambi. Moga-moga manfaata. Moga-moga manfaata. Apa sè sampèyaghi nèka manfaat. Apa sè sampèyaghi barakah. Sampèyaghi nèka bâdâ manfaata. Kaulâ tan-tarètan mandhâr tambâ èsto. Èsto ka Allah. Ngèstowaghi ka papakonna Allah sè lèbât Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tambâ senneng alaksana'aghi papakon-papakonna. Alaksana'aghi papakonna senneng dâ' Ghustè Allah. Alaksana'aghi parèntana Allah senneng dâ' Ghustè Allah. Ajhâlânnaghi sunnat Rasulullah senneng dâ' Ghustè Allah. Allahumma shalli sholatan kamilah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم ارحم أمة محمد، اللهم أصلح أمة محمد، اللهم فرج عن أمته، اللهم اغفر لأمته. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا وتلاميذنا المؤمنين المسلمين أهل العلم أهل القرآن أهل الجنة خيار أمة نبيك وسلم. اللهم رضنا برضاك وخصصنا بحبك حتى نكون معك من المخلصين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. الحمد لله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Amin. Apalagi ngajazaan kulâ ka empiyan, bukan ngajazaan. Ngajazaan. Ngajazaan bismillahirrahmanirrahim, mon tèdung ngghi. Maca salèkor kalè. Mon tidak tèdung, maca bismillahirrahmanirrahim, pateppa' macana. Ya, pateppa' macana bismillahirrahmanirrahim. Salèkor kalè. Meledak ini, Mas. Salèkor kalè. Empiyan èjâgâ, santrè sè buri bengkona, embu'na, eppa'na, kabbhi sè buri roman, èjâgâ kèya bân Allah. Sè nèka jhughân, di ana' bâri pondhuk, empiyan maca eppa'na, ana'na èjâgâ bân Allah. Sè nèka jhughân, empiyan mon di sabarengan, perjalanan, baca bismillah. Pateppa' macana. Empiyan jhughân setè'i gunjing-gunjing, empiyan nèka pasalamet kèya. Salèkor kali. Bismillahirrahmanirrahim. Pateppa' macana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Mangkat. Sallallahu ala Muhammad. Kulâ èparèngè kiai lambâ' teppa' è Madinah. Khalil, tal, dâpa' Madinah. Ya, baca, baca, tèdung, ya, baca. È Madinah. Paling sesa Ismail lambâ' è Madinah. Dâpa' ka hotel, tibaanè, Khalil. Orang bahaya pon dari Mekah ke Madinah. Tèdung awak lagi istirahat. Ya, baca. Bismillahirrahmanirrahim. Salèkor kali. Jadi, kulâ ta' bânnè nemmo è kitab ghânèka. Nemmo dari guru. Akhirnya, nah, dari guru. Sè kasokan, maos, maos. Salèkor kalè, jhughân mon gunjingan bân ngibâ ana', ngibâ anu, kadhâng-kadhâng gunjing kènè'-kènè', mon gunjing kèya, ya, adâ' è tengnga, kadhâng-kadhâng, adâ' è bâjâ empat. Bâca. Empiyan sè gunjing kèya pas jâgâ bân Allah kabbhi. Nèka jhughân keluargana, mon sè bâdâ è romana, mon sè bâdâ è romana, sè jâgâ bân Allah. Salèkor kali. Sallallahu ala Muhammad. Allah. Moga-moga manfaat. Shalawat sampèyan ghânèka ghu'-ghângghu'na, mon rèng-bhâreng ghâruwa pon 4.400. Mon ghu'-ghângghu' lanjhâng ghâllu, shalawat Jibril. Sampèyan alako ngarè'-ngarè' ghâruwa, ghi. La ngarè' otabâ mon tana' dâlem atè. Ngghi. Mon massa'-massa' bâca dâlem atè, sallallahu ala Muhammad, bâca dâlem atè, shalawat nèka, ngghi. Wah, udah mati nah. Udah pan bâca, udah orèng bâca dâlem. Ta' massa'-massa' bâca dâlem. Malè ta' ngalto'-ngalto', wae paranjeng aja. Bâca dâlem. Jadi, tapi ta' napa barakah. Sallallahu ala Muhammad, moga manfaat. Manfaat ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.